सज्जनो, मित्रो, साथियो, में सूरज प्रकाश सूरज तुंʼदे सामनै डोगरी कविता पेश करन लगा। मेरी कविता दा नांऽ ऐ बूह्टे जरूर लाचै। सारें सज्जनें मित्तरें अग्गें मेरी एह् बेनती ऐ, एह् अपनी डोगरी मातृभाशा, इसी सभनें कोला अग्गें बद्ध कोला बद्ध बधाओ और शैल करियै अग्गें कोला अग्गें लेई जाओ, ताकि साढ़ी डोगरी भाशा जेह्ड़ी पूरी दुनिया बिच मशहूर होई जा। साढ़ी बी कोशश ऐ भई अस अपनी मातृभाशा दी अग्गें कोला अग्गें बधाचै। में तुसेंगी अपनी कविता सना दा, बूह्टे जरूर लाचै। आओ सारे किट्ठे होइयै इक चंगी सलाह् बनाचै। आओ सारे किट्ठे होइयै इक चंगी सलाह् बनाचै। आने आह्ली नस्लै गी इक शैल गल्ल सनाचै। जे जिंदू गी स्वर्ग बनौना, अस बूह्टे जरूर लाचै। जे जिंदू गी स्वर्ग बनौना, अस बूह्टे जरूर लाचै। एह् बूह्टे साढ़ी जिंद जुआनी, एह् बूह्टे साढ़ी जान। एह्दे कन्नै अस जीन्ने आं, इʼयै साढ़े नैन प्राण। हर शैह्र ग्रां च सभनें गी इʼयै गल्ल सनाचै। हर शैह्र ग्रां सभनें गी इʼयै गल्ल सनाचै। जे जिंदू गी स्वर्ग बनौना, अस बूह्टे जरूर लाचै। जिन्ने बूह्टे मते लागेओ, इन्नी सेह्त शैल रौह्ग। हर थाह्र ताजी हवा थ्होग, ना लग्गोग जिंदू गी रोग। हर माह्नू दा फर्ज ऐ एह् धरती दी पेड़ें कन्नै सजाचै। हर माह्नू दा फर्ज ऐ एह् धरती गी पेड़ें कन्नै सजाचै। जे जिंदू गी स्वर्ग बनौना, अस बूह्टे जरूर लाचै। ताजी हवा लैनी ऐ तां बूह्टे लाना बड़ा गै जरूरी ऐ। रुक्ख दरख्त बाझों माह्नू दी जिंदगी गै अधूरी ऐ। रोगें कोला बचना ऐ तां असेंगी गंदगी नेईं पानी पाचै। रोगें कोला बचना, अस गंदगी नेईं पाचै। जे जिंदू गी स्वर्ग बनाना, अस बूह्टे जरूर लाचै। मनै च तुस प्रण करी लो, बूह्टे असें लाने न। मनै च तुस प्रण करी लो, बूह्टे असें लाने न। सारें उंʼदी राक्खी करनी, एह् दरख्त बी बचाने न। सारें उंʼदी राक्खी करनी, एह् जंगल बी बचाने न। असें आस्सै पास्सै दूर दरेडै सनेहा एह् पजाचै। आस्सै पास्सै दूर दरेडै सनेहा एह् पजाचै। जे जिंदू गी स्वर्ग बनौना, अस बूह्टे जरूर लाचै। आपे सुनियै गल्ल समझी लेआ, दूए गी बी समझानी ऐ। आपे सुनियै गल्ल समझी लेई, दूए गी समझानी होग। जीने लेई रुक्ख बूह्टे बड़े गै जरूरी, एह् गल्ल स्याने आखदे लोक। मेरी तुंʼदे अग्गें बिनती साथियो, हर बच्चे बुड्ढे गी समझाचै। जे जिंदू गी स्वर्ग बनौना, अस बूह्टे जरूर लाचै। दिक्खियै तूं केह् हस्सै करना ऐ, में केह् समझाना ऐ? दिक्खियै तूं केह् हस्सै करना ऐ, में केह् समझाना ऐ? मनै च एह् प्रण पाई लै, अज्ज बूह्टा जरूर लाना ऐ। सूरज दी इस कविता आह्ला, सूरज दी इस कविता आह्ला अस बेड़ा बन्नै लाचै। जे जिंदू गी स्वर्ग बनौना, अस बूह्टे जरूर लाचै। जे जिंदू गी स्वर्ग बनौना, अस बूह्टे जरूर लाचै। आओ सारे किट्ठे होइयै इक चंगी सलाह् बनाचै। जे जिंदू गी स्वर्ग बनौना, अस बूह्टे जरूर लाचै। में सूरज प्रकाश सूरज, मेरा फोन नंबर ऐ 8803152058। अगर तुसें दी मेरी कविता चंगी लग्गी ऐ ते एह्दे कमेंट करियै मी होर तुस फालो करी सकदे ओ, होर केह् नाम, सब्सक्राइब करियै होर समझाई सकदे ओ। चंगी कोला चंगी कविता में तुंʼदे सामनै जेह्ड़ी पेश करना, और जेह्ड़ी बी मेरी कोशश होग कि भई में हर तुंʼदा मनोरंजन करी सकां।